Juntúul xooch'. Juntéenake' juntúul xooch'e' túun máan u xik'nal te' k'áaxo' ka tu yilaj u máan juntúul ch'o', ka taakchaj u jaantik, ba'ale' le ch'o'o' tu ya'alaj beya': Ma' jaantiken láak', kin wáantikech a kaxt u láak' ba'al a jaantej. Le xooch'o' tu éejentaj ka bin yéetel le ch'o'o'. Bey túuno' tu yilo'ob juntúul chan t'u'ul te' bejo', le ch'o'o' yéetel le xooch'o' tu ya'alo'ob ti' beya': Yaan in jaantkech chan t'u'ul. Le chan t'u'ulo' tu núuktaj beya': Ma' jaantken, yaan in paalal kin kanáantik, ba'ale' ju béeytal in biskinbaj ta wéetele'exe'. Yéetel xan kin wáantike'ex. Ts'o'ok le xooch'o' yéetel le ch'o'o' tu éejento'ob. Ma' sáame' tu yilo'ob juntúul meerech, tu óoxtúulilo'ob túune' tu ya'alo'ob ti' beya': Yaan in jaantkech meerech. Le meerecho' tu núuktaj beya': Ma' jaantkene'ex láak'e'ex, jach utsilen yéetel ma' ki' in bak'eli', ba'ale' je'el xan in biskinbaj ta wéetele'exe'. Bey túuno' le xooch'o' tu bisubaj yéetel tuláakal le ba'alche'obo', mix juntúul tu jaantaji'.